Aki khawlana kha akilo shikimthe ani. Alhou no atsala tuda tuda kümtsü kono akibiu kono akibiu. Ni kukho kono bukha pekhitsü. Msa pekhitsü ke aloshi kimthe ani. Atsala hi kono ni kümtsü na takono ni kho aki hutoi. Alhou no paktsü kümüghi ni kümtsü kiren chimitsana. Egna na hutho na ishi thogarin tono Paul ke jilani. Ning tsato shakeu, ningkibo lheju kitheni. Ningkibo le idesh leoni, ena lheju kitheni. Ipki bes ning tsato shange. Higona atsa. Higona masa keu shi kümsulani. Kigona ni gena gona akirin shagela. Alhou na ipsa keu to mani. Pa kibo lheju masa keu. Kümtsü apu na aza na atenna pashala ni kiu toi agibo lo kiu toi kikha khanyana. Lheju masa keu angena kuti shiki pechuna Alhou na shi pa pechuna. Kutomo kümghasü ni shi angena tigongna atsa toghi Alhou na müsüs buza. Kiu ma agibo lo tsuna kiu. Utlaki ni Naga United khopala Naga agibo lheju dada. Ayo bitaghi shikimthe, takimthe, pitikimthe. Kaka ma ghogizi qopus ni shi angena. Shikimive ghogizi. Kukhokpe kakhikipe. Axushulukeu, lotuvimkeu, chupulukeu, shopulukeu, xevutsünekeu kighiba, ghogizi qopus ni shi angena wa lhoyewe, ipi ne chi küntsüba, kegho namlo kighishilani. Tighoghona ni mula taghi itiji ena thalo, atsado hibo küsaje ni shi ani, ina kuchesi ampo kina na pisini shi ani. Zakiniu akedo 1 aro 6 lo na pisoni. Zakiniu akedo 1 aro 6 lo na 8 kuto na pisini. Ampeu ni Lhou no Horeb lono ningu vilo pi, nongu ye nakuto hipau lono alokusho ngovai. Aghazü khaveno, aghazü lo uvelo. Emorimi ato yeghi eno Arabah lo pano sümkhabe akimi. Ato eno aka yeghi lo, Negeb eno azüghümkülo, Kenanemi ngo Lebanon yeghilo, eno aghoki ajo Euphrates ghoki kutolo ulo. Julo, ino ayeghi hipau nongu tsüvai. Ampeu no nongu pasü Abraham, Isaac eno Jacob ngo, pano laghami tsüni ke pikhipe akeu yeghilo. Itaghi Joshua akedo 24 aro 14 lono pisonge. Joshua akedo 24 aro 14 lono pisonge. Tighenguno itehi Ampeu sümsa eno amlo tsükhi akübulu lono pa qhelo. Nongu pasü qono aghoki kuku eno Egypt lo mlachekeu lhokho phevelo, eno Ampeu qhelo. Ampeu qhekeu no o ghenguno akhine shive aghi aye, nono khu qheni keno ishi tsala lono kishelo. Nongu pasü no aghoki kuku qhechekeu lho qhenkeu, Emorim khuna yeghilo itehi nongu no khüghüna ani keno pano lhokho qhenkeu. Ikemu ni eno ikibo ye Ampeu qhene. Ikemu ni eno ikibo ye Ampeu qhene. Kuchou sü amqo kini la ishi Ruson eno taghi kutomo huli hili pisana ningu küsaje keu pishine. Akibo hipau ye Alhou no inahu avo thulono akibo kutotsü keu ke. Adam ngo Eve küma vilo akibo kutotsü pu kukolo kighishelo ipi Alhou no azatsü. Ikihu akibo hipau ye timi lotsü lono iqaphe keu kumoe. Timiu shitsa lono keu no timi kha kelo lakhi no, he timi kha hipau no apu aza akibo ade ani iqaphe masa no pai keu timi lotsü lono kumo hiye. Timi no ho apu thulono Alhou no agibo hipau iqaphetsü. Kushi iqaphetsü kea? Agibo hipau no apu ani, aza ani, ade ani pu kutupo khapüza pa jua je shipeni keghenguno ke. Eno agibo lono kime kile, sümsa kile, gihu kile, ikhulu kile, vetho kile, pa kikime ghili küpütsa, alo kivi ghili küpütsa, külakshi ghili küpütsa, akimini khikütsü ghili küpütsa, püzüna agibo tipau Jisü Khristo gibo ishulu peni keghono Alhou no inho avutho no agibo kutope khitsüke. Tighenguno ninguno kughono agibo lo ideile ninguno agibo lheju kitheni ipi akeu lo agibo hipau ye Alhou no iqaphetsü, eno Alhou kimiye pa jughu shipeni ke. Pa kimiye peni ke, pa kükapekho peni ke, Khristo gibo, Alhou kimiye chekeu gibo iqapheni ke. Ikehu, ningu gibo ye kiu toi ani keno ishi ninguno itaghi atsa to lapi pa keu toi lheju tenshi akeu, Alhou kimiye lono ni gibo ye checheni mo kea? Alhou küpüghü lono ni gibo ye checheni mo kea? Alhou no pa kimiye lono agibo iqaphetsükeu tipau kiqi lono cheni moke no tighi shi rüni shiani. Ninguno agibo lakhi lo ighono aküpülü bokha, akighini bokha, akhoto kuchoi. Kughengu ninguno awo ki lakhi shini kibabu, amshi ki, awo lakhi tla shini ki, awo ki lakhi shini kighi, ina bgha kungu hili, ayeghi chüsü mono ina bgha kungu lo shibe chemoe. Kemu awo ki lakhi shini kighi lo ghi, ayeghi chüsü na, post tipau chüsü. Chüsü püzü na, tipau lo butkha püzü na, wall sü na, mo atho sü na, itaghi shelter kumo, tina keu, aghi keu becheni, awo ki lakhi shini kutolo ghi. Awo ki lakhi shini kighi lo, amshi ki shini kighi lo, lo kho ki shini kibabu no ghi ningu tishi, abokha chüsü na mla cheni, kughengu tipau lo, aza hamu lo, xaghi lo fula vena sa keghenguno, mtoto inke ghenguno. Ima ye agibo, ningu gibo ye abokha mtoto aghi masa kecho. Ningu gibo ye abokha ghenguno mtoto aghi masai. Ikehu ningu gibo lo ideji lo, church ithai keghulo kila, apu noqo no ye, abokha kivi, shosülu vekeu, apu kivi shipüzü na agibo sa cheni moke no, pütha keno ghi, olu keno church beni shiani. Ningu aza noqo kümla bri kamza anike. Tighenguno agibo no aza lakhi lo iqa aghi lo. Alhou ye ina bgha no kükha pa moe. Niye ina Hiyam lo iqa kelo niye Women Secretary, U Hiyam lo. Department of Women Ministry Hiyam lo iqa kelo niye Women Secretary. Ikemu kughengu ina akile ghi keno niye aza, kughengu aza Alhou ye masa kecho. Niye anibu, kughengu anibu Alhou ye masa ke. Ikemu ina akile ghi bo, U Hiyam lo iqa keghulo lono U temple khi U chair khi püzü na, kaku ye ngo ye na mo ye agibo tipau ye, ina khije Hiyam lo Women Secretary lo, ane oti shiani shipe, ina agibo lo ghi Women Secretary no ngo vekeu lo kila Alhou no, kushi ke, Kakheli? No kushi aza lakhi lo iqa mtha veke? No kushi anibu shi mtha veke ipi Alhou ni ju pütsa. Eno ni api asho kuba aza shivena, api asho kuba ibu shivena, yegho ni kaptsani. Agibo lo ideji lo kila ni ghi, ni church ithai ani, ni aza kivi shikha ni moke no. Ikeu agibo lo ideji lo kila aza noqo ni church ithai shiani. Ni kutoikeu aza shiniani kea? Lo themqo ghi, no kutoikeu adi ani shiniani kea? Alhou no jupesü amlo kichekeu di ani. Opu no oza no o jupesü amlo kichekeu, e nipu Alhou shikimthi, Alhou no apu kivi ni khüla kümgha tsüke, Alhou no shininga kivi kümgha tsüke pi, opu ye oza ye no jui thulke kümtsü, o jui kulke kümtsü Alhou shikimthi lo ani moke, lo themqo ghi ti, kukuthu tsala ne question lakhi khi apu aza eno deni qo vilo nju ani. Ke tipau amlo lo khipsü ngo lo, kuni mi taghi Alhou tsa ishi kugha küsa jesü, oke ghulo kila, ningu kutoikeu apu shi, aza shi, eno attention eno rüni shiani. Deuteronomy ithe pisü vekeu lo zakiniu ake do lakhi aro tsügholo no tache lo rüke ghulo kila ningu ithulu akeu no, Israelmiqo ye panongu ye Egypt lo achekeu ghulo kila agha khemishi cheke. Ipu agha khemishi keu Egyptianqo no kümza panongu ghi mekhi. Ipu züna panongu no pumla keu akho kimishi pipe. Eno akighi kimli pesü panongu no tipau shi khau tomo keghulo kila, hekhe thapimi hekhe no, aghi pe kitikeu lo keu shiche. Ado kushou ghi cheghi mi shive keu lo Alhou no, e, ni Yitimi kime keu ghono, Yitimiqo kime keu julhou va keu ghono no kukho pheveni püzü cheno ina ti, kümtsü no khughi ithai keu ghono ikhoni keu lono piveni. Alhou no Israelmiqo kukho pheni keu ghono, kakhi pheni keu ghono, panongu sa pe Mosa kishi pheke. Ikehu Egypt lono panongu puthe süsü oche keu ghulo kila Mount Horeb, Mount Sinai toghi keu tipau aa lakhi lo, panongu ye akhichi khakha lo ngo vekecho. Ikehu akhichi khakha lo, nakuto tipau lo ngo akeu ghulo kila panongu aphi kishi pe püzü na ngo akeu ghulo kila, panongu shi kümsa keu kaha Egypt lo achekeu lo shi kümsa, panongu kayegho no pishi pikhi, panongu ghi mekhi, panongu pala no chukuksha Egypt shi chupe mo zikeu gha Egypt shi zipe mo iqa keu gha Egypt shi ka, po thom choka ti mla mla püzü na, pekeu do Egypt no mla mo kila hekhe thapini hekhe chekeu tipau kugha lono, ti Egypt lono puthe süsü, Sinai toghi lo, Mount Horeb toghi lo, akhichi khakha lo ngo vekeu lo, ighono alo kughuno, ighono alo ino keu, kumi panongu, hekhiu keu, pukhiu keu, panongu lo atsa pini keu kha keu, alo kughuno shi ngoae. Kughuno panongu lo kile alo kughuno shi ngoae keno, panongu ye Alhou kikimiye keu lo kümsümo cheghive. Alhou no panongu sasü chekeu kümsümo cheghive. Alhou no panongu kughalum no tsa keu kümsümave. Alhou no agham panongu, Alhou no panongu zukhu shi agham sasü aghi shile tsükeu tipau kümsümave. Alhou no panongu kümgha tsa keu kümsümave pu. Ila, ipu Alhou shikimthi kümsü pu ila ngo vekeu ghenguno Alhou no Moses keu lo pe. Moses, yu timi qo no ishi khuvena paye, ina Abraham, Jacob, Isaac lo kükümgha yeghi tsüne pai ke azü kivi, nakuto kivi, aghodi kivi, aghama kivi, ena tili isüki kümsü kighishil, kukulu, chupulu, shapulu, axusha, lo video ano ghono kutopa inke. Kükümgha ghokizü na qo tamono kuankeu akutopa inke. Ikeu hino no ghono kükümgha kutopa akeu ngo. Panongu na ila ai ishikimthi mthave na ikümsüma ve na kha akeu tipau ye. Tekhile mkidi mlavai. Ishi ngo ake takhalai na panongu ghono kükümgha kutopa akeu ithumla ve nje ngo na. Nakuto hipau lono chevelo. Ena aghaza kümsü khale khevelo, mtasa chevelo, ulo, polo, mzü chevelo. Nakuto hipau lo ado shlomo vai no uye. Tighono nakuto hipau lono chevelo, abi vana aghaza tsai. Tihu toi itiji ina agibo, ningu na agibo leju the yoklo kila, ningu na ishi inju, ina ishi inju shani. Apo aza ena lo themqo, ena atenqo, ningu gibo ye. Alhou no ningu kümzap kimetsü, ningu khine kümzap kitsü tsala kimetsü, ningu kimaghatsü na. Epi atu shake Alhou ke, ningu kumo ke. Ike, tuka kümtsü shesü shepekeu, kümtsü kümghatsü, balpe, bujolpe, chulpe, sholpe, yuthulpe, aulo tikulolpe, apulo tikulolpe, khwekülpe, ani thimilpe, netsükholpe, amtim nokhilpe, amtim sülpekeu, hi kümtsü Alhou kükümgha kecho. Ma Alhou no mlem gha tsatsa la kipezü la, isüna ina khezü ina ithüghüna ithitola Alhou no ni mutpe chengeu ghona, akümla chinekile loghan kethono ni kuto shekile, kümshimlai, kümkala kümchiomla kecho. Kemi ningu ila, ai kemüzüna, Alhou no kutomo ni Naga United gibo qo kümghatsüni shiani, kukhobetsüni shiani, shikivitsüni shiani, akighithi kivi, alokütsü kivi kümghatsüni shiani, thokha timi jeli kukhobeni shiani, ningu Israel mqo toi, akhichi khakhe. Ighono naghutolo, ado, ti chi khakhomo vekeu lakila, ighono ilai vepu alo shikimthi mthave. Alo kümsüma vekeu, titoi keu gibo shi amomo kela. Ningu na iti jinjui shi akeu ye. Alhou no pulomo keu naghutolo ado shlomo ve momo agibo lomqo. Alhou no mthi che keu naghutolo. Alhou no juni shiu chemo keu naghutolo ningu ye ado shlomo va keu. Tighono ningu gibo ye juni themasa va keu. Tighono ningu pastor qo lo Moses keu Alhou no atsa hibo Moses keu. Khulo Moses keu na ye Alhou no Moses upsai. Agibo ye juni thenshi ane. Agibo lo abulo kighide atsa kümka, ale kümka, alo shikimthi mtha keu, lakina lakhi kimekile mo keu, phimo keu, mo keu, tibo naghutolo ado shlomo va keu, chighi saje alo tsü kümsüma ve keu, shikimthi kümlogha alo tsü mtha ve keu, timi sasü kula shi mtha ve keu, kütami kimini khitsü mla ve keu, naghutolo ado shlomo va keu, ni gibo kutoi keu naghutolo wani ke tiji, ni gibo lo ide ju, tilo gu, ni gibo cherü shani. Ni gibo cherü shani. Agibo lo, alo kughno kha keu, alo nom la keu, kati aibdi khelo khoni keu, ghona kati aghulo dope sule keu, alo hela na aibdi khelo kho chengke, alo hela na na khai chengke na kho chengke, Sunday keu pastor zugro keu, women pastor mom department la, youth pastor, children pastor zugro ke, ke shimo ke keu lo na, mom kha alo he, kati alo he, hey, nish, koko shep nam, Ni gibo ye Jesu ni, kili ni, ni apu baghi na kili ni, ni aza baghi na kili ni, ni lo then na kili ve ni, epi kimiji kha bukha, wani wani keu, hui lai keu kha kha wa keu. Alhou no pulomo keu naghuto keu la ado shlomo va keu na tighi cherü shani. Te o likhe o gibo na ithani, ilikhe gibo na ithani. O gibo ye kiu toi kiu tüxü dolo wani kea? Kiu toi kiu zhamlu sasü kusholu wani kea? Tsaqi shokuthlaki kümsürü shani. Ningu no hipau kikimelo rü shakeu ye. Ni gibo lo ningu ye ide shilu rükeu lo kila. Ningu ye kutoi kiu tsa küpütsa cheni kea, family language. Agibo lo küpütsa chekeu ningu ye kutoi kiu tsa ta küpütsa ghi agibo lo küpütsa cheni kea. Apu noqo no kutoi kiu tsa piu cheni kea. Aza noqo no kutoi kiu tsa pikhilu cheni kea. Lo themqo no kutoi kiu tsa pikhilu cheni kea. Ni gibo lo ide shilu rüni. Ni gibo lo ye kimiye kiu tsa na ina khena avela kutola küpütsa cheni mo kea. Alo kivi tsa, külakshi tsa. Ithulu kela, o shikimthi no, wa apu na aza shikimthi, aza na apu shikimthi na, aide ani qo na apu shikimthi, aza shikimthi. Agibo, ti toi kiu kibo shulani mo kea. Ningu tsa, ningu tsa ye kiu toi kiu tsa kea. Ove kiu kulo kela, ni sini psa ye, aki ghau, alu ghau mla cheke. Eke mbono muna atsa lakhe, alu lakhe pekishe si ye kiu ye, mapeni, epi kiu tibo, atsa tibo pekishe si ghe. Ishi kümlüm kipu kutomo lo atsa tipegho no mpiu vai, ne kümza picheni aza noqo Samira tsükela khilkhim shiki thi mgha peni pitsü lo, mgha peni piu yeli qoni qoni avipu shiani. Ne ishi ningu office la Lumami University la ne ighipu panongu ye chapel hall kha nani keu, chapel hall mlave masa keu kutomo ani ke ishi pipe akela. He keu qo na küpüghü kive keu ngo, lo themu kutomo na lhou mthavai, lo themu kutomo na lo kikimighili mthavai, akhüme kai mthavai, ishi dolaghi Bangalore la apu lakhi palkhi pakhü luve keu, titoi keu, titoi keu story, tipau no aye kha chani, nongu na küpüghü shake kuta lo kea, Alhou tsa pesü, lo themu qo shikani ke, ye mgha peni ke bine, panongu vilo pe ake. Ike, ove keu lo kila ni sini mzaya, kila ujeni kea, keu lo, asghe ujeni, o, mgha peni. Akhakha ujeni, mgha peni, lai. Allo ujeni, o, mgha peni. Kila kumusha me, thala khati to, acho ti te, kira shil ku ko lo, kümgha keu shil peni bi, kükümgha tsa kutomo pisi ghe. Kemi shi hi ni Christian kibo lo kükümgha tsa, akimna anpu vilo mgha peni keu mkhankyo, anpu na akimvilo mgha peni pe atsü khunzü na ye apu no ighono lo ke mgha peni keu mkhankyo. Apu no khona aza khunzü, iza aza no lo ke ko no inpu shami inpu shishike kwa. Ya lo shikim tike, ye mgha peni keu mkhankyo. Apu na aza na den kle val ve na ye, alo shikim ta lo na ishi, aden kivi kümgha tsike, apu mgha peni kine, ninga mgha peni kine keu mkhankyo. Ye Hindu babu na ghe, ningu no ithulu akeu ye, ana ya Hindu mqo ye, abaza ghono giu. Ena kile na akümla thelo kela, shobeng kela, abaza khubuzbu, abaza na kükümgha bezchen de shibi. Hindu masa tu kümla bana ghi akhu ye kibi pogho pechinge. Ningu ipe kele lo kela, office lo kela, school lo kela, college lo kela, kho lo kela, mgha peni pi tsa, ningu kibo lo titoi keu tsa küpütsa chini mo kea. Ningu kibo lo ideology, ningu kutoi keu tsa küpütsa chini kea. Kini, mtazü pone ojo gha ghaiba, le. Khana ye, aza noqo atsa kutomo za chekime tighi picheni le, ani qo vela, pashi pove anga gha ojo juni shamo, akimne gha, o phimile ne ghi ke, i ojo juni shamo di vejini. Ma akimne ghono, he no to di me hulu mo ve, o samo, e kiri picheni le. Ateni ghono abna ghono ya sa, i gha ke, nongu no ku i thai ye picheni. Tiye, Alhou ithi toikeu kibo kumo va keu cho. Ipa Alhou no pulo ngo keu nagho tu lo ta atu shlongo va keu. Ila ai ngo ve keu, akim ghusho, anpu ghusho, apu ghusho, aza ghusho keu. Ni kibo lo ideology, ni ngo kutoikeu tsa küpütsa ani kea, kutoikeu tsa küpütsa ani kea. Ina nongu na kiri shai keu lo kila, kükümgha tsa, mi kea keu kibo ithulu. Lai, kükümgha tsa kibo, atsa kivi küpütsa keu kibo, ighono very weak. Ighono kha miqe pheki kibo shipu ithulu keu cho. Akibo lo kükümgha tsa, küpütsa chekeu yeli qole qole keu kibo holo ithumlae. Kemu atsa kümgha kibo, ale kümgha kibo pe akeu kutomo piyese. Ekihu, ni kibo lo ideology jubuza, ni mi edi khali lo ksa shivai. Aza hapuli ghono lo muvai ghono, apu no gho shiki thi, ni no khunjai ke. Alhou jela na mgha peni kibi onpu vilo pitsü lo, aden vilo pitsü lo. Aza no gho ni ghi chipine, ni dai vilo pine. Ni dai vilo mgha peni pine. Apu no na khila chekina mgha peni kini, ninga mgha peni kini. Mgha peni keu Alhou jelo no mgha peni keu mgha nani pütsa kini, mgha nani pütsa. Aza lakhi chimim ke, eke, oya pula kya che bane. Eke, apu tipo na khila na ka aza na lo tha kini shisbo. Apo mgha peni kini ipi school lo kela, aksemqo lo liu kela, apo tipau no football ghono alo peni pu, football liu ni school lo bi ghipau avelo football liu je kela, aza no mgha peni, mgha peni ipi je. Aza tipau no kije lakhi asamo no, tüghami ghono kije kusho kumo lo peni, pa sasü kichighi, iwe shipe. No ye kusha lo kuthu no polo mgha peni ipi je ngia. Ina ilaghi lo sawuveni, opu sine sasü chepeye, otsa mgha peni keu tipau no, nopu sine shile sawuve cheni ke, nohou no le pini pimo kea, ishi pi pa sasü kichighi. Ekela aza tipau huno, ighono küpülümi shiani mtha, ighono aküpülü kuthou za alo sasü, kuchou kuchou shi sasü ngo chekimi alo na sasü, kütsükimi kha chekimi aza kene, asamo ghi alo no awa gha tsüke. Asamo ghi alo no aküka tsüke, asamo ghi alo no alo kütsü tsüke, eno pano asamo no shipe. Akhu no aighi kiti gha buzü no, hüghü shi gha bu, kushi kumo nge no, pithena nthono, pithena nthono, mgha peni pina nthono, ina pina, pina, pina nge la, tipau, tüghami tipau no, ke kusho shi aghi tipau no, aghula lipu, hau vepu pana, pana aphuna nyedaqo dave shipe. He kuchou story kini he kümsü jula no kumupu. Iki hu kuhono apula ki aza lakhi na alhoi thita vepu, alhou mlo chul vepu, alhou na sasü kütsük me khuba kena. No, no, kichila na ma peni pio, kükümgha tsa tipo ashilhove nani. Ashilhove nani. Tiko una apunoko, alhoi jela na, aza noko alhoi jela no tensho, kükümgha tsa pi khutsilo. Akim noqo na ankusho pipikhulo, anku noqo na akimsho pipikhulo, aden noqo na ipu iza mgha peni pilo, okuna zene mgha nani. Ningu atsai bo mikhe ani, tighenguno, ishi mna hino ye, ningu no home crusade bo sasine kho, ai bo lo ningu mgha peni pizza biu beni, shikim thikle ni, akim na ipu shikim thi, ai be kivi shive zbu, ana gumzap chiva za shikim thi, game time le. Ka, chive bizna, alo kivi shi ka, kivi, le de sunga nge to, ya zo shikim thela gona na libe kivi shi ske. Shi ba za klo, shi a za ma sa ta na, alo kivi shi te bi da to zla na lo a kivi kivi na nya na shi bi le. Ko mla am ti khama ba na ko, kham sa yim shi ba na ko, ana shi ba na ko, la la ba na ko. Ko ke la le, jeli pyo la kila azve na na shi. Eke, bola kila, aza la ke sakü ta bane. Eke bana, aza dibo ye na khetu breakfast mla kila ye. Pa yo na sakü ta ki hu. One week sha ki bread toast, family ona bread toast mla kila ye. Kila bread piti ba kila. Pa ja do la, tsis ki aksi na pengo ba do la, aksi na pengo ba, kila ti bread tibo kila, tsubui piti ba bane. Ke aza na breakfast table la sa bus na, akibin khoi bane, abu, akim no, aden ko vila. Sani yango na sakü, tübo ikükam kahaku pükapütsa kemu, bread toast sa kela adodala ikütsü kümzapüsüre, adodala ikütsü kümzapüsüre, adodala ikhone kümzapüsüre, iphi bo mura kela ne bread toast hibore, ado achi bina ki phemla tsubui va ki, iki bini khale slow shibe. Kela ya, apna numre, aza rumu, aza kütsü khun tsubuzuna. Bread chipe pe ani bai. Ghim shi chibu, piti kyu shang nam, tsubui ve rap nam, nona kime khi sap la na re, ni ghong nam na zke. This is huge. And so, thank you so much. Ishipi, akim na anbu shikim tibu, akzu khun zubu chena. Aden ko vela, aza na he ki kimela nula ba ke, chuvela, complain shilo, don't complain. Don't complain. Complain shikibu chuvela buza. Hana ma tiba tsala niu. It was burned bread toast, but they had a wonderful breakfast. Like, the bread tsubui kim aza na akibin khwan, apna khub mo bigela, ki kimi tibo na pakta ki shwa na shi bigela, tsubui bi tiya rap nam jum gai chul kyu lai. Ning ki mola ide shlir kyo kula kila ning ye, ki toy kyu, fetha kile kyu, kihu kile kyu, kime kile kyu, akibini khives kyu, kila shil ve kyu, ning bolo kole kole bi kila ning mo kya choi. Ning bolo ku toy kyu sa kyu sa chen ya family language. Psychologist, tim khwa ji tim küküm si phi ve kyu na bi kyu na. Ina ata loksa laki bi va kila ye, küm sur kila ina khaho vila, khaho na ko ni na mo no ka, eshi bi va kila khaho, ana mo shi mo va. Ye ka kheye igro, kare, glambilanam aksanbu, nikyu gene thapla, paki shibu shibgela bi khamona, kaza pamlo shimowa. Ikela nia, khewo pala naga, alo kivi shive bengi ona, amlo kiqi shive bengi ona, atsa ina laki bivekyu, loksa bivekyu, dipola, jona vengi ona, nia atsa ati chiri akivi masa gana shibicho. Atsa loksa laki bigi ona kila, atsa ati kivi chiri biono, ina atsa loksa laki paki dipo, kumsma velna ne shibane. Keni me agibula atsa lo thi, tibu loksana, lakhi kumo lakhi je akhem zave nyem tha, le, khala ni ma zano khole kiskhe khamla ve, kutu khamla ve gela le, ha tsa loksa ko zave, khan le ni azano ko general na be ni azano ko hame, akim phimo gihumo kyo ga cheni, obna na ga ye na mo ke, obna na ga ye azan di ke, ala obna na ga ye ta boy mo ke, ishki di de gyu, apu yo na phimo gihumo ke, obna ga mi azan di ke na bi de gyu la, ni ga ne mo na shi sa ke, ni ga mi alo tsi ke na bi de gyu, al khai shi khai gyu, mom ti de gyu, akim do la gyu kle mo gyu, akim na, aden ka na, an bu respect, an bu gihumo bu, an bu lom bi khibe, an bu na phimo gihumo ve gela, aden ko mentally, akhwa ji bu ko na shi sa me zani. Akhwa jogona ship save tsani. Akigim sogona ship save tsani. Eki uni gibolo, gibo atsa gibi gibo no yeni kole kole ina kana velo tola. Okay, being a human being, nyonga tim ke, yongona perfect. Toka kam tsu kubuk la kaza la kaza shim la ke, kanne amno de velvi, kanna atsa kum ka velvi gem, pili gem tsani me iki bini khivetslo. Una pim vege no. Ina pipini, ina apu shimu, ina atsa pipini veke, ina atsa shimu, ina shimtha veke, ina aden chimu, ipu izo mlo shimsa veke, akipini khivezo immediately pikha vilana, ti atsa tipo hona, ashom la buza tsibu veke, pana, ikipini khivezo lo, shikela ye, apuna. He ti no, saple na no namla ke, no iki kimesi khapu mla vake, hina lo thone na jumai thone ke te, ni unge ti shi pa, pa shikela shilve ni mo ke. Nina kughona kla shimla ke abo shimla ke na, akhine kamna dolve ane. Akibo he khavetsa ane, khe khavetsa ane. Akibo tipo lo mlo kumka chudo isivetsa ane. Akib chiro chudo isivetsa ane. Idi mo ke khumo ke chudo isivetsa ane. Akhine kamna dolve ane. Tighona ni akibo le ideshile jubo, ni kibo lo kudo ikitsa kumtsa chekena, ni na atsa kumka le kumka phimo ke kihomo ke tsa kumtsa cheke ishi na lo ye, akhine kamna dotsumove ne. Akhine kamna dotsumove ne. Lesheni kiu ne shibeno va. Ikchi hibo atsa loksa pin kela ne ikchi bo ki khavetsi lo shibe. Le, ki khavetsi lo. Zip up my mouth, le. Mo close my mouth, shut my mouth, le. Ina kona loksa pin shagili ikchi bo tata ki khavetsi lo. Ye, ni mo tipo ki khashi chei mo kya. Itsi lo, ije lo, ikimghatsi lo, ikupu lo, ki kiri ki ke tona. Ni ogholu shane, ni kibo yo kime ten shane, ni kibo yo sumsan shane, ni kibo ye kimgha tsabin shane, ni kibo ye kilakshi, akibini khikitsi, ni kibo ye kime kile ki, ve thakle ki birin shane, tipo mesini slobi, ni ngi tipo kirine, egono mkhemzena. Amlo shimo kele kimi ni kakhele pe mo aki malo tsana pe ni, naka united lere, ala kimne kirini kutomo shike pe ani, buza, akibo kutomo na. Nye, oplo shi tsini shange. Okimen shange. Ike bole me kotslo. Ike ni me kotslo. Ike hamse me kotslo. Ibole kala shil bole. Ibole ikim kimel bole. Ibole ibu kimel bole. Ibole ibaza kimel bole biye. Holo kana ne. Ti ghona ni me shom krasa shiki me chela. Ni ke hola ke kini me ne. Ni ke bole hola ke kini me ne. Ana ni ngujula ngujudai tulbene. Akim nan ngujutun kela ko ngujutla ke tulbene. An bukona akim jutla kela ngujutla ke tulbene. Aden kona baza jutla kela chitulbene. Abazana aden jutla kela chitulbene. Te ke ma gibo ke. Te ghona ni agibo le ideshile jubuzna. Ni unna atsa le kiptsa ki gibo ya. Alhou no bulo mo ju tsa le kiptsa bu. Nda kuto gibo la adoshlo mo vega ye. Akibini kuke bangene. Akine mudolo gha akibini khuke bane, tipo biyesi tsane. Atani ghi, abaza lo, ena abaza ghi atani akibini khuke bane ke. Ti ghona ni ishi home crusade shibe kyo khatiye, akiman bu na, enye chilo kumsum la bu nye, ghona mwe dive gena, ne, ghona atsa lo sa dive gena. Ne, ina you example la bisha kiye. Ikimna, ti light pink you, light kumsur kela sitting room lo nga bu kitchen lo vekela light phine velo ebe ba tipo kumsma nang gecho. Kumsma nang e bu ka khan le ino office lo bu ga pa na ba it count lo ba e ga ba de a ru ba ka light ka ba ba nang gecho. Bu tipo yo na ba shi kel jumo ge. E buzna bathroom slipper ngo bo slipper confused le nang gecho. Bathroom slipper buzle. O slipper wa dibo mix up shigele be ka kalai di. Bathroom slipper bu si ta ka shai be za na ishke de de kyo. Bu dibo ye ka ko na. Mi temre bathroom ko na temre won shi. It was that ikiho ina dibo ka za bola za ba shi ne. Kila pana. Utla ki shi bi. Ina utla ki la zam gam gai ke. Kim no re. Shithe thuwa no ka. Keje, wow, hi wa economic shile. Ikhwe ina office lo be jog la la, a jog ka khaping wa ngela. Light pine be pine lo lo. Bathroom slipper confuse ke le ba ina ba za bichi mo ju. No ho shi ra bus da. Ka nip kap sang ge na kilam chan ne bin bi shi ne ne ho no gujebe. Ne ho no gujebe. Kam zap shi gujebe bus na. Ina decide shive, ina ishi khakta shive kiye. Ikimna, pana shiktem la kyu tipo ye ina adjustment shibu. Pana phine mo na, ina za mo na phine be. Pana bathroom slipper confuse ya gap nam. Kuma ke bu ito dole ye ni tipo kila pe, tipo pe, pe thai nge cho. Isna pana bathroom le lubu bathroom slipper busu breakfast nyu ake nam kana. Ida le pau slipper aza bobu. Amne din shi wa yim le. Aza bobu zna ti. Ina pau slipper so, pa kula kire zu bathroom slipper kla bana, ni ju thank you, ishi ke cho. Ikela, kutul, ina shila ki bamo ke, ki mina ki rin shibu ya lo, pana shim la, ki be sa lo, tam la de ke, akhya ado züveni jeni kela, tighenguno ipa lono ghi adjustment tipau shi kela, accept him just as the way he is le. Pano keu kena tipau ipa lono accept shi ikhilu pelo pe akighi shi kela, tipau Alhou no pakta keu, atsa lakini kisa dola ni experience ani kela. Tosla amra dive jigit pu ira mo keu cho. Pu ipa lo tali ba o lono light phini ve, o lono tipau la ishi gishi lai. Iki hu ini shila ki pe mo ki, Alhou no kuto iku pu tsa ani no oku pu tsipeni. Alhou no ikolo mla tsa ki to oku pu lo mla tsipeni. Eno lakhi no lakhi vetha kile kule kila, Alhou kikimot le alo kive ani, alo kiqe ani, amlo kiqe ani, alo kivikle keu ani, tighenguno kikimgha okize qoighini ake. Tima kibo lo khili, atsa kimgha, ale kimgha, ghusho keu, phimo keu, gihumo keu, tsakiptsa ani kena, kikho phingi yokushokutsüne, kakhi kipeghi yokushokutsüne, kikimgha okize ghi yokushokutsüne, shikimgha okize ghi yokushokutsüna. Tighenguno home crusade khachiye, shimla hilani, atsa kivi, ale kivi vena, kikimgha tsa piu vini, bu, Alhou no pulo mo keu tsa kimgha, ale kimgha, na kuto lo shongha ye, Alhou no ba keu, na kuto dibo khale velo, edi jino khale velo, khale velo, ena chiulo, ena awo kiti, awo kikulo ghe, kimgha sini shaki dibo la chiulo bene, Alhou no kikimgha okize la Alhou no, no gibo kimtsa sauts bene, ena atsa kimtsa, ale kimtsa, shikivitsa, alokivitsa, tokultsa, no kibolo, kuptsal peniu, kuptsal peniu. Akiniu no, how do we spend our time? Like, niwa kishi ado bo langi akibolo ide shlo shanye. Niwa akibo. Ning kibolo ide shlo buza ning ye kishi, akimani budola, aden dola kishi, ado bo jinga. Ado tsiklim chini mo ge ning ye. Niwa de digital world shiva ke kumtsi na phone pen family kumtsi. Nursery team tola ka ki phone pe thiva. Akchi khimi shai buzz hame ne hame ka ninga na we. School mo bigem ka phone ne pana chu bi thiva. E bi gona akshi bu shi ba ngem tiye te gumo ga ki cho. Te gumo gelo sau cha kibo. Al kru cha gelo mo mo cha gelo ka we ba phone zven le ka pe mo ne phone zven gelo tipo ne addiction shi. Ini shift ni ghi video lakhi rughiya, anga lakhi zaini buzna paya phone addiction ake bu anga ambe king tsakhsha na bu paya zaini zije zaini paya mu amona shi bu ishi ani the mani ishi phone bu ake ta auna la bu tipo video lakhi tipo itsu ke cho. Ike ningye ning ning gibo no ado kuto bo langya. Alhou no aikhe do mkupti tsba kilo ningye family time acheni mo kya. Ning na kumsur kala atani asho phive gi ba akhna ni ethe jim shive gi ko kuto mo na kumsur la ni ghi the pana tsaka ethe ai bola ka ha. Iki mi iri ge wala kila. Momu ai bola ka nam ithe phone ai no video call, group video call shi ko family time family gumza ki no shi kyu lai. Ti do yu shi je mo kya. Ai bola gumza wa bu gujo S P gumza je mo kya. I ko na lo ni gujo S P gumza lo kyu lai. Apna zana sasa den ko apun lim shi apna gujo S P gumza pil kyu tipo ko na lai. Te gujo S te motu kono na phe accept to phe ama sagi kuma kem agi bono ningu diji ipa phinye ipa pe phinye memory kha na ga nam azana pisiku ningu diji anu za ipa phinye ina pisini ipa penye ipi apuna azana khan na ateni ko pala phibo ningu na pa pe phikyu tiye ke kuma na ge ningu ado dide bo la ningu kya kakula khila na philkyu na khu kapulin khuna gibono Alhou lono discipline, Alhou lono akhwa yekivi, asgha yekivi, tipo, piril va kena pana ye, watch bola akyu ki kena time, ai sha ai kai kini va ekta va mo buza, Alhou no tuchu heju kyu, God's leading time, not clock time, le. Pe watch akyu tipo mo buza daga, Alhou no kyu shilep kena tipo gola, uno vi chingyu, aipo ti doi kyu ye kumza mo gashi cheni ye shibe. Niu ye khanda dom kum ti hangi niu ye ado kudo phu langya. Susanna Wesley, paye, pa kimiye pastor. Ibo aza hipo ye Susanna Wesley aza hipo ye pana aden chighi tuku achike. Ike tuku thive bu chighi achike. Ike chighi achike lo. Iko na mire pastor pa kimna pastor ki alo kutu akimire agilo mo ki da bachi. Ike hu paye aden chighi sasü. Iko na akimire shiche. Ibo paye apron, ningu na ikhilü shi kile la pisa khipche keu, apron tipau hu khape khikemu do kahai. Ikemu totim hibo nguna shitsa pu, alo zasa aksa cho shiche keu totim ke. Ibo ina lakhi ne, ibo ye pa ghili philkeu ne, ambe kutomo shiva. Iki hu ni ghi, ina kümgha shi adeni itimi aphila na kaku hipau philukeu nighi pa doini kapsa acheni. Alo shikimchi ina adeni qo na itimi amela kikini aphila na kaku hipau philupaghi ni philuke. Ayu, pana ishi shi chekeu ye adeni qo hekütsüpe sü ngo buzü na, pana ashilaghi akhoi kivi shikanani, awungula akhoi kivi shikanani bu, itaghi pana shika chekeu ye adeni qo velo kümtsü aitsügho kela kümtsü kela, akichiu lono iqa iti la, paye aitu ike kela zaghi peni, paye aitu ike tishi peni bu, akichiu lono aitu kutolo ayeza mla bu khuno ina khe ithaghi, aitsügho kela kümtsü ithaghi, ithaghi kümtsü puta kela akichiu na, aki khuni, tipau na tishi, na, chuwa ayeza mla. Aita je kümtsü ana chuni, ana chuni table lo khaveni. Ibu züna ashilhomo, ashilhona, ayezülhona, dal lhona, ku kutsap na, alho shikim thepu chunge tona. Ni ashuni, ni akhashuni, ni hibo chubo moni, ku complain shimoni. Alho shikim thepu chuni. Aitoka kümtsü zuveni, eshike dide kona discipline la. Ibu saghibo kümtsü pana chighi sasü akendo, yuk tabu sa ina, iyo kona ingi chikhibo ilo yula ki. Adeni pana chighi kümtsü, she spent a specific quality different time with all of her children, pancho. Like, ti kümtsü he kümkhobo sa kiri shikila, like, pana chighi azalala. Mina chighi toikeu, mina chighi toikeu, mongka toikeu, azalala, adeni like, sasü akiri dolu che shi pancho. Ibu züna, adeni sasü akiri dolu kela, no ye kona omna imi amomo, no shi school lo kela ki shi ulai, o favorite subject ye kuye, oksa kuchou kuye. No oza bala kushi theben shane. No obaba la ono kushi spend shane bi. Pana adeni like na buzau do jeba na shibicho. Ige aza hibo polo, pana chighi ke, pana chighi ga ashamu la gijim chuma sa chum shibu. Ningu John Wesley paza ke. Ke ningu theology ki pimi ya pa hili pima subject cho, pa yongona aje ki pim ke. Ige lo kiriti pik thove gimla, ye yogona kiriti kuto pik thove mu John Wesley, ningu paghi ni phichini. Ike hu, aza hipau ishi adeni sape, tu gilki kubo gimla, pana kuto mira, nam pucho, ai changin hegam tsapau apron. Pana, alkul shi jegi pe, khaba gyu, khabes, aksik vena paye, te paye, pan hu sasik, gubzani shai, yogona pa deni, kona, izaye, pa hu sasik, gubza gyu do shibai, bu, adeni, kona, ado dibo, gyu hu tsiche shibai. Aksam pam na pa kile lir kyo lo kila re, kona ai chogin hawa kena pa ye, pa apron, pa aphi tipo khape se aktsüküzüve na pa aksam pam kona Susanna Wesley ye pa lho putsa ki do shiba kena bi ado tipo gihus che shibe. Ti kona pa apron tipo be se Susanna's powerful prayer apron. Susanna ai kirin giga kumto phi, ipi dia, apa na phu che ki tiro kutske cha je kutske cha. Ikyo ning ye ning kum kana den chira nyo ni Naga United Club be khazuru nyo. Aden chira ike khana. Khum khala. Khare khare ya den chira shwa jige mi theye. Sin ta chena ju shana bung zo bi bung kin gutsu. Ning apu aza le bi sha ki. Ning ki bolo. Apu no ka zo no ko. Ku to ya ado spin sha ge ba ki. Ku ta ado bo na nge. Ning ya den hek zbe sa den bila. Alo ti ma sa ne. Alo sum sa ma sa ne. Am guje shi ma sa ne. Kile ma khul ge ne. Chibem samem ki me ne. Mirim ki me ne. Klashi ne. Timna no, olo akumla loksamla, apnamno akumla kivi pesü no shileni. Cho, alhoi thina khine, akha dibo kine, apna khujuke, azan khujuke, akha ibo golani, am kujo shikim nam gacheni, alhoi thikim nam gacheni bi, no ye o kibo la ide shino church be shamo no, o tsa dibo ko pesü, o den, ado dibo tsicheni mo kya. Odo kivi dibo pesü aden zibu, aden vilo dibo tsa shika tsani mo kya. Odo kivi dibo ko pesü aden vilo alaghi hibo laghi kine. Apni hibo laghi khaju kine. Azan hibo laghi khaju. Ishi khajalo ne. Cho, tu thana, alhona na idolo ke shimi na khane bnam, am kuchene, pekine, alho pekine. Cho, alho sumsane. Amlo kumtso, hi kumtso, kumto kumtso pesü, alho kimene. Akha dina kine. Ipi tipo, ado tipo ko phepüzü na, o ten vilo kucho za pila ni mo kya. Kiu kiu ni na kimi püzü ayeghle them ga kive, amek sho kive, branded them ga kuku tsa ga na mula la ke te hawe na gim. No, odo ko phepüzü o ten vilo, alho la re pla no ne, alho kimi lo ne. Am kucho shi no ne, ebi no na atsai po shipa, shika pa ke, kile ma hawo ke. Mula la ke, no, ni pu no, apu mo, ni pu no, ni ga ko ye. Khuna keno apushi, khuna keno akimishi le shani, khuna keno akimishi shani. Ninga no kono khuna keno animushi, khuna kono keno aza shibu la. Chekha sokhu na kena amukshu shibu, amukshu shibu sokhu sole shana shi. Jokona, ishi na na kiu apu kivi aza kivi shan kena, tipo ho e, na zana, ado ishi, pana na mi ga na quality time. Ado kivi ma si zibu shi shika jige, e ni bu doi ma sege, ni za doi ma sege, na na shi cho. Odo kivi tipo ko pepe se, o tani shi kam la mela, a re ku shege, na gene. Tem la le mo ke. Ai, bola kilo, bola, shara be ke, aza shara be ke, ina bukana khipa mo ke. Ni pheve pene, iqai jive pene, khipa mo ke. Ikemu apu bemo khoye kumzap ke, aza bemo khoye kumzap ke. Ni una aden na gijim shiva na ba, ja, aden gijim shiva ya lo bona sha mo kyo. Ai khanok sa shiva na, ye guje isla na lai, kiptim la kyo kono to tim to tim la kyo kono kiptim bi la kena kiptim kiptim kana to tim to tim kana wa na shi, alhom la le kena dagam la wa na shi, kyo ke gijim shi ne dije ni mo kho kumzap ke ku, ila ma ke ko ke ku mo ke ku. Kipni do akivu ko phebusna, adeni wona khamzashi, adeni wona khwakhina busna, ni deni kiji kiji mishkena, tija adeni wona ado kivi womza no sasi kupzana baye. Kila kila bana kila kuna ka kuna, chukumza shokumza wona jana, alhublu kuma khana la kam chekil kil jega binamo, baye. Ikiri na ado kivi tsuma ba la ata kivi pa kivi pohuna, alhulak la sauna ngicho. Alhulak la sauna ni. Lo ke kola bin shake, timi lo timi am ko bana tsinta jaje ke bana ke party, party, party. Alo ko tho party ki chiche. Ike bana ndo la tim la ke dibo hona. E yo na an bucha, bu la ke dibo na. E yo na an bucha bane. E ba za bana avela she ba school ya khali party la, party la, disco la, chumzu, shomzu. Ke mai ke bana ba be je mai. Ke bana na ba jun ke e no ina mo no ka, no ina mo no ka bi jun ke je. Ke gijila ke bana ta ke bana sa ko na party lo ni bi pa ko. Kela pana, nia phu kahai shibe, nia, no wolo lungi aphu kahai shibe. Kela aksam pana, ye, to kuna zile na phu kahai be, no phu gin dibo, ikela ba gene ge shibe la ye. Iphu hibo kuma ye, alhono no sus ki ye, akumla gibi shibe inge, ono no siba inge ne. Iphu hibo ye, akumla gibi la, jiu ge ona ge tona, party la, disco la, jumzu shomzu ge ona, iphu hibo no siba mo ge ona. Tilo ki phu ye kahai. I don't have next to party. Le. Nia party lo ki phu kahai shibe. Kini na pana tsing, pana ta jaje ke pana tsing na aza tipo, apu tipo ye, abaza ye, ado gibi bona ba kutsi che yim shana shicho. Ado gibi bona tsaktsali ye, am bucha na kapla masake na, aluti masake ni mishika ni kim shana shicho. Ti gomna awo gibi tela na tipo bilgela ye, pana tsing ghu gilil ke, pana tsing na tosla ba ru khije gila tipo je, pana tsing na kauve. Kauve. Ibuzu, ni ghi khiba ni adolo ni khile wa ke. Ni ghi otoin ke. Ni ghi otoin shan ke. Ni shika tsule gu. Tipaji na bana wana revival hour shage to ila. Tipaji na bana akhne khitsi to la choi. Apno ka zana ko ni na ni dan vila. Ado kivi ko bebas na. An kucha mo kime ma sa ke shika bana ke. Ni dan ni. Kila bina alok sale lo ke zikho. Bana na alok sam sa lo tsna ke. Ti hono dan shul benyo. Ti hono dan shul benyo. Ena apu kivi, aza kivi, ado kivi tsiki dibo no shul ben shani. No shul ben shani. Nimna America la family kini ghili gra chenge. Jonathan Edward and Jukes. Ege Jonathan Edward and Jukes pa ye ado lo ki akhemla na ambe akhemla na khisi kivi ki mesh panye. Ege kumana chivet ko, pamana chivet ko ambe akhana lhopung chivet ko dimla kina ighona Jonathan Edward ghili philo Jukes ghili chulkela ye hikma ghili research ma sa noqo research e. Ikela Jonathan Edward ye pastor shi jekimi. Ibuzna pana chivet khau ambe akhana lhopung khau palaga patlim palaga khije kuba ke jekela khatanya lakena khata jesho ikove aga banye. Ibuzna America la Jonathan Edward tu atilim khona doctor shiaghi, engineer shiaghi, advocate shiaghi, senator shiaghi, ambemi shiaghi, college la, institute la, office la, kini kini pana laga Jonathan Edward kughunu kina kamtsila khala kije la khale kaghe. Jukes hibo ye khona lhoküm thabe bene, ambira akibira alhoküm theke bene. Ikela palaga ye akhepti akhena lhopu, timi ye ambe akhena lhopu, tho palaga ye akhepti tomo na gaish ban ko ko kyu. Ko chukumzu shokumzu na hekhim khana ti khale buzna. Akhushu khale ba, alhokhu khale buzna. Akhepti khala ki dire. Chukumzum shokumzum ri khimi ena akhu lomo kimil ki la kim alo ki khabu. Kuli khina akive qhicheghi ke, hipaqo kishipa akive qhichelu ani lepe, pana mgu kikhi ghili phikila, pana mgu ghi timi ghi khiye vuzna, jail la ngo akela na, jail la na kishi, mora ghoma sa, alkha ghoma sa, damla ma sa kena, tipaqo shika vuzna, tipaqo jail la na ipe vet ko, tipaqo bes, pana kive qhicheghi ke tona, an kuchula na, ithi bu shike kumai. Ikio Jonathan Edward vo Jukes family kive ghili kigha chine. Kono na, alhou ithi sheva kena, tipana ye alagha tiqhel tolo kimgha sevi, kuchou isla kibanda shivi. Ketono ina bghatsa kumoke. Manyungu no, alagha mgha kila, ithuke, pana ye apna sa ne kona alhou ithi kena. Tiqhona pana alagha ye shi, shiptolo mgha chini. Khona ma psheve kitla, apna sa na ta alhou mthave ki kwa kitla. Chumzü shomzü kena apna mlo kumoke. Azana timi sasü khumtha kele. He, aden kho, khona kime ki bishi ba keno ka, epi tiri kumtsal jene shini muna. Eki ho tie, no abla ke azana kena ado kivi ko pepazna, aden kutsu shikana ba ye, an kuchoza shikana ba, lutsa kuptsana ba ye, awula chuku, po fushi kini kilo shilo jibe khina ba, ina kaya na kaya, ti kaya na, ti kaya ni tola, ila ga ye ma challenge khajo. Tipau no shilbene, ishi home crusade mo shilkena jeno, o laga tiqhena, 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 tiqheni tola, pana ye apna loke, pana ye azana loke, pana apna azana lothike, tiqo na pana magake, amalim kivi, amlim kivi, adilim kivi, magana oi, ipkit bo, no shilbene, no shilbene. Ntamni, ado kivi aden zimo yobuzna. Ni khuk shakhala. Niu testimony ye. Aden village pimna sani. He apu. Ye ninga, apna apshi mthaveke apu kivini khitsilo. Azan aza shi mthaveke aza kivini khitsilo. Niu testimony dibo khimone. Khilem apu to khi kivine. Khilem aza to khi kivine. No ngi mo bena sage. Testimony dibo khimon kine. Khimon ke. Ege mani khishe khala ge. Atwa she khau sha khala. Echo. Akhla ge higine apna zan khurke. Na khame apna me shakhe jene. Apna khabe ve kyo, azan khabe ve kyo, ti shakhe jene, maga penge kyo, tipo, ishi home crusade dibo ve chono, ni khakhele tipo, ya khabe be khatsin shane. Ti hona ki mole de jina jubo, ni no ko de pe tha jingya. Ni mi ya da aji plana. Aden ko tu jin jula ni moke. Ena apazal ki moke, yim aden ko lo them ko re. 24 hours sipanye, khando dum kupti sipai kilo. No ka ko phive, no hona phive na phive na. No ya, to hona lo sa sa kupsa ki do be jini moke. Ina ampe pum shiva kinya. No themi doctor phive kimi, engineer phive kimi, ena UPS le phive kimi, panong sas, panong ye True Love Waits pledge card phive kimi, ningo akim time chu khakhing kimi. Ege pana chira khala, pana timi shaye ngo, sing khabuza, pana chiri, pana ngo khakhe, college time na aksam shi je, kyu ithek tolo pikhe ba aksam shi je, ni ba akhir laki shabu, pana ngo shi kum to slebi. Ego, pana ngo la hoza bi slebi, ni ri kona, te pana ngo khuge na kum tha, ege pana ngo na kila na ni thige nam tha buzna, ne pana ngo sasi kubu shi yogla, panongo testimony julba chekhe. Pukapsa UPS la me ambe, bidi pumit khone bi kula. Ege hu, kishimu panongo na pukapsa, kishimu abaza na panongo, alho tsapi, alho, ado kivi tsibuzna, kujo tsa shika, kishimu panongo na pukapsa kila ngo na panongo khakhes kena, ye doctor, engineer pikhive kimi, doctor, UPS le pikhive kimi le. Haki chighi kighi thimna, kighi thimil kibuzna, akho kighi buzna, alho ithigi yeshegena. Ye no chighi le, ishi khachelo, ibu kutami daga kumo za alho tsilo. Pana le pana la kilim, kilim tom la kyu kha, tom la kyu tsala kha, amla me doshul, athoka doshul, aveksa doshul. Ke pana la pukapsa bana shibi, alo sasi khamwa bana shibi, Jacob na alo sasi khamwa kete, no le ikimaka tsama kete khali nya phenche mo ke, ato kimi alhutske mo na lo na pana kha kha benge. Lo them ko, apna sa na lo na, ato kimi tsina kira shake, akhom tsina shake, no ko mo kimi, lai mo ke lo. No lai ki na to la doshul mo ke sha. Nora ona kapsa masa thono. Nora alhopsa masa thono. Ye niri na technology pije ke ulekila. Ye tsuk thola ambe ai kin kuthe hevela ba ye. Mka, ana yo roommate khona ni itsili ki tisa ye. Mka, ana ka khabo, ala ki chika mka, ana la jibo. Chapel la ga dimne khuna sa ki lo pulpit alo na ki shi jeno kanya. Kutno tse ka. Dimne na ka, era ka ki chun vena sa. Tila na kutno tse ka kabuzna. Kamzam sha lo sa sa kapsa che. Ibn Ezra ne khona kira shabi tiri the. Ekemi ikhini gha kigha shima sa kigha lo vila khima sa kighi bo ina ve thal kighono. Ne tishi kuke ne kishi ne ala kai bola ne sheli ghin khana. Ya lo ne women secretary la khale ka ke mo buzna. Hi ya guvdo le no women secretary la khale ka ke mo buzna. Aguvdo kha o ghe khathangi agüzü kumai. Momu ne nihoghono aguvdo lo rusugi agüzü kumo kenaghi, no kishipu ishi kümsüzü kya bini shiri. Hiyam no mobuzna, ne tishi, in his biji gha lo shikin di tsage. Ikyo he ina alo ki hone na, bakta ki hone kuma ki buka pfege la hone shi bale li kala hone bege. No tem ko no na buka pfege la da ki lo zi la la kile ma kümsüma yo mana ngene. Tighona shi home crusade ko shi lukio khati, nona ado kive alhotsikeu lo kila lono o kümsü penye, o khakhil penye, akhe khesne bu ghodo o kümsü penye. Ana tishin tighona ning abaza ghi kapsa masane. Ning na ashi khau shiri shili Joshua na shipe. Nono ishi tsala hi bolona khu khakta shilvelo. Khu qeni na kelo. Khu sasü khünshe na khülo, khakta shilo. Kemi na khathavai, ni ena ikibo ye Alhou qeni shipe. Joshua ya atsa hibo zilen na, timka na achel nye zilen na atsa hibo bibhekeu kumoe. Zilen na kushimo kelo na timlo snen ki ona atsa hibo bibhekeu kumoke. Ekemi hiya pana pekshe jikeu, practice jikeu, pana tsala kibes la pana petha jikeu, pekshe jikeu. Ibu paye kushe, ni Alhou qeni ishi bage, ni ena ikibo. Ni ena ikibo ya Alhou qeni. Khathalva bage ikibo ki kapaye. Akibo na apu kivi, Alhou ithikeu, Alhou sasa la jekümtsakeu, Alhou plo chulkeu, Alhou plo khukhulkeu, papu shibu zapaye. Akibo gamtsi mana, he kizibes ma ki thike. Kughona pana bigela. Paye kilem e, ina ishi bive ba inbi. Khanla ni uri chenshi, abvile nchu bagani, ikivile nchu bagani, inbivile nchu bagani, ibweza vile nchu bagani, kyo, kibughe bere chena shi. Kem kughona ni la thebe ithagena, nyung na ko la shagab nam, ko na bima sagish kele, inbivilo, ikivilo, ibweza vile nchu mom, hi a chipike, hi ibweza blonan, hi ibweza kimi blonan, e kiti bonina, thebe akeu nina, tishin bive chine keu tude, Joshua ghi paye, thebe ake, ena kughole bo pingele inbe ki shivena ngela. Inbe ye wala sikha bo vena ngyo, mo ite ani wala sikha bo vena ngyo, kishna kina chukyu ka. Matsulu shai, thebe, mtotoi, mkhamkhi, makabula bo, ni ena ikibo ya Alhou qeni, nang lukho kene kele shi zana kishevegyo, ni ena ikibo Alhou qeni ke. Ena pide ani ba zile na zabo kika sopkyu kumaya. Tim shikchi nyo na biyu kumai. Tim ziza me nyo na biyu kumai. He pana khiche kyu tsake. Pana khiche kyu tsake. Ti ho na shi nyo na ai bola ide jina ju nyo na kila nyo ye. Je shi ho na de. Akibo he tsilve kyu apu shani ma apu no ye. Aza no ko no ye o kibo he tsila ke mo kya. Ai de no ko re. Akibo no ye apu kivi anga kivi shila ni mo kya. Iti ji. Hini, ning Naga United la apaza qo lo thumlo thilim qo, uthaki tari, nik bola idejilo june. Nik bola idejilo ilo jubo nik bola heru kithene. Ina shini pi ghibe kine pi de mai ke mo. Ni ye kudo ku khan kya. Ni kibo ye kudo ku kibo kya. Uthaki ni wakse bish khone.